Muda mrefu tumelia, tumefanya nini, lakini mwaka huu, unajua, tulikuwa tunauliza hata tuletewe army wasaidie watu wetu, tuletewe National Youth Service. Serikali ilikuwa imeziba masikio. Mungu akasema, "Mumeacha wale wa Nyando na wa Budalangi wanahangaika. Wacha Mungu alete mvua." Ilifagilia wale watu shareholders. Shareholders walikufa wengi sana. Ndio akili ya hawa watu ikafunguka. Kwa hivyo kitu ningependa kusema ni vitu viwili. Ya kwamba moja, serikali iliahidi kuresettle watu wale maji, nyumba zao zimeangushwa na maji. Tunataka serikali itume watu wafanye data collection ya nyumba ngapi zimeanguka Budalangi, vile maji ikianza kurudi, waanze kuwajengea pia manyumba. Kwa sababu hii kitu isikuwe ya upande mwingine na upande mwingine, hapana. Sisi wote tunalipa ushuru. Kwa hivyo, ni jambo la muhimu ya kwamba hata zile shilingi 10,000 serikali ilisema itapeana, hapa Budalangi hatujapata, watu hawajapata shilingi 10,000 ya kupeleka hawa mahali ya kukaa. Mumepata? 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 Kamera, onyesheni watu wa Budalangi kwa mkono hawajapata pesa ya shilingi 10,000 serikali. Muonyeshe kwa mkono. Onyesha kwa mkono. Onyesha kwa mkono, hatujapata. Kwa hivyo hatutaki mapendeleo kwa serikali, si ndio? Na pia ningependa kusema namna hivi, kucontrol maji ya Budalangi inahitaji vitu viwili. Moja ni ya kwamba tuchimbe dams kule juu, upstream. Tongaren tuchimbe damu, Lugari tuchimbe damu, alafu Webuye Waterfalls pia tuchimbe damu, ili maji haya yapunguzwe kukuja kusumbua watu wetu. Haya, hii ni yetu sasa. Ninyo khukhola sindu. Omanyire, ebindu nibyekhola nende butaratibu nebilayi. Kose? Ofukirisaniangia? Haro omanyire, ese ndi kiongozi weng'we. Kose? Ewe nende nukhire miaka, lakini ese kiongozi wao. Nende niwukhira miaka, nese kiongozi wao. Nende nukhwakana miaka, nese kiongozi wao. Haro sio simuulirakho esiambola da. Nga ndali Rukana nimboleranga basiangene, ai, onyola usindu wao nende bayingana. Abene sibalulire sa da. Abandu sibalulirenge sa bene. So kiongozi wao nakhubolera sindu, noulirakho. Khubera nga wamura khusala, Nyasaye yakhubiriramo khomure khusala. Siriwo sindu sia Nyasaye amulolamo. Haro, ebindu bino nebieng'we. Esiama sieng'we sibalerere. Kose? Lakini nga mubalira ebindu bino, mpaka khwikhale, khupange buli abundu bichie, abandu banyole. Nukhubola sa khuri khubechanira ano, abandu bechoyayana, abandu becha okhupa bakhasi bandi tafurao. Khulianana ta? Khare efwe khwaba nebindu bino. Tuko na chiefs. Hii vitu sisi, deputy party leader anaenda kuhand over kwa DCC, ndio chairman wa disaster. Mimi na MCAs na viongozi wengine wako kwa disaster committee, tutakaa kesho asubuhi. Tunataka zifikie kila mtu. Sumanyire ngakholanga. Sumanyire ese byange mpaka bibe transparent. Sibakhandikanga no records. Nolwa binabetsera buli abundu. Idori nesio naramo mafura irere buli abu. Kwelewane ta? So deputy party leader, nilikuwa nasema, mutafanya tu hapa symbol ya kupeana. Kwa sababu hii vitu ni mingi na tuna ingine kwa store. Tunataka pia itatoka pamoja. Ukimaliza kuongea, uta hand over kwa DCC, ndio chairman wa disaster committee. Lori itabeba irudishe kwa store. Kesho asubuhi, kesho asubuhi tunakaa na zinawakujia, kila mtu apate, kila mtu apate. Yeah. Because tukianza hapa, wengine watafuruga, wamama wasukumwe nini, hiyo haiwezi make. Tuko pamoja? Nione kwa mkono. Very good. Sakira mbakherangakho, muuliranga haraka. Fwana okhulya chinyeni khuno nokhwaba bamakesi, muuliranga haraka sana. Kwa hivyo, Daktari Paul Nyongesa Otuoma, nataka ukaribishe mgeni. Yorere, yorere, yorere. Yorere. Otuoma yorere. Dai fumbu, eh? Oh, oh, oh. Otuoma. Eh, eh, eh. Dai fumbu, eh? Oh, oh, oh. Otuoma. Twende. Otuoma yorere. Otuoma. Otuoma. Aya, murio muno. Aya, kitu Philip amesahau kuambia ya kwamba Kenya mzima, Busia County ndio number one kwa registration ya OD. Alafu Kenya mzima ndio ina lead kwa constituencies kwa registration ya OD. Si basi tuko sawa sawa? Basi, nitachukua nafasi hii nimkaribishe Mama County akuje awahutubie. Karibu Mama County. Bwana asifiwe. Abandu banyala murie. Ndeyulayulanga kheno mbu omundu afwinyilekho imoni simbonakho. Wanjala ningalanga khandi sambona nanongorwa. Ndebakhe Vaseline, ndebakhe si. Wanaume wa Bunyala. Unaona wanawake wamenibeba, nikauliza, na wanaume wako wapi? Asi niye bakinga basacha bulekeno. Lakini mimi kwa sababu ya furaha nimeona our deputy party leader ano mumubwene. Sali musiro sa bilayi. Anyala okinga i region yosi nende i country yosi. Mwedinye murakunukhakho hata kidogo. Because nikhukunukha, baliwo abenya khukunukha. Bwana asifiwe. So, esie njichira sa khandi khubahesiakho kidogo. Esie, MP weng'we, disaster committee, iba mukhongo wefwe ni Senator Eddie, nende governor wefwe, khukulire-kulirekho buli mundu arerenge esi anyala khurera, khandi khubonekho nga khubakhonya. Sikhukholire bilayi? Kwa sababu ya media, wacha niongee Kiswahili. Hapa Kenya, mimi kwanza nashukuru mlinipigia kura na moyo moja. Mlinipigia mkijua mnatuma mtu mwenye ana Can I have two mics? Where is the other one? Ingine ikileta aibu, ingine iendelee. Give me the other one. Hapa Kenya, maisha imekuwa ngumu kuliko vile ilikuwa, na ili hali inatakana iwe ina improve. Ama nyinyi hapa mnasikia mzuri? Kama unajua umefinyiliwa na unasema, "Enough is enough," hebu nione kwa mkono. Naona wanaume ndio walikuwa wa kwanza kuinua mkono. Ndio kwa sababu siku hizi watu wako single wengi. Maisha imekuwa ngumu. So chenye nataka kusema, eish. Is it the waves? What is happening? Let me face this way. Kuna kitu inaitwa finance bill. Na hii kitu najua inataka kuletwa, tunafungua bunge Tuesday. Wameingiza vitu hapo ndani yenye inatakikana tuangalie kwa makini, na kila mbunge mahali yuko, awe wa Kenya Kwanza au akuwe wa Azimio, opposition. Tunaomba sana, mambo ya chama kwanza tuweke kando, wabunge wote wakwe kitu kimoja kutetea mwananchi wa Kenya. Kwa sababu kila siku ikikuwa tu ati orders from above, na watu wanakuja wanasema, "Ayes have it." Saa zile tunajuta. Huwa inasema ati Mkale asijute, Mluya ajute. Si Wakenya wote wanajuta? Kwa hivyo, hiyo vitu yenye wanaongeza ongeza, mi nauliza President Ruto, kwa nini kuongeza ongeza bei ya vitu na kufanya maisha kuwa ghali, anafurahia sana? Inatakana wewe mwananchi wa chini useme tik, ndio yeye pia aseme tik. Lakini amekazana tu, yeye ndio amefurahia, lakini sisi wa chini tumefurahia kweli? Sasa yeye tulimchagua aende, mimi sikumchagua, wenye walimchagua, walimchagua kufinya sisi zaidi ama kutetea sisi? Walikuwa wanasema bottom up. Hii vitu ni bottom up kweli? Kwa hivyo, efwe Baluya ano khubola makhuwa ka Kenya Kwanza tawe. Khubolanga mbwe Kenya Kwanza. Ndarula Butesia eyo bakhabola mbwe Kenya Kwanza mamu. Mubolekho mwisi mbwe mamu. Kwa sababu hatutaki kuzidi kudanganyana that things are good, but things are getting from worse to worst. Na ikikuwa worst, tutaanza kuwaambia hata hakuna haja wakuja hapa, si ndio? Kwa sababu watakuja na promises. Omusacha niyechanga buli nyanga mbu ndakhukulira, ndakhukholera, ndakhola si, nesi arera siong'one, nokhumedanga mwa abana munda, oyo nomusacha wa makesi. Biula abundu, noba ondiokha, ocha musibitali, nofwinya bulegeria, echitube bikhaya khubisianga bindu ebio. Si ndio? So, ma promises after promises, we are done. We want, if you say, "I will buy you, kindly buy me." If you say, "I will do it, kindly do it." Lakini sio kutunyanyasa na parables mingi. Ne baliwo bandu bari, baria khubolera Ruto obwa dodo. Noli ano noli mwicho wa Ruto, enda ambia Ruto. Wananchi wanasema ile vitu unazidi kufanya, wamechoka. Tunasema punda amefanya nini? Muliona maneno ya fake fertilizer, wamenyamazisha. Wengine walitishatisha mimi ati wataniua. Mungu ndiye anapatia uhai bwana. Unaweza panga kuua Omanyo, na Omanyo ndiye ana attend hiyo burial yako. Si ndio? Ibibilia ibola no yabira mundu, yaba nomanya mbwe newe odaeramo. Si ndio? Kwa hivyo vitisho hiyo tumaachia wenye ni waoga. Mimi si muoga. Khandi mwakhola bilayi mwanjira bulegeria, nyenya khubakholera mirimo sawa sawa. So nasema mbarikiwe sana. Sisi tumekuja tu kuleta hii zawadi kidogo. Mtu ambaye anakupenda, kila akikutembelea, anakuleteanga zawadi. Mbarikiwe nyote. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa mfupi sana.